Ooch yéetel t'eel. Anchaj juntúul ooch táan bin u máan u kaxant ba'al u jaante tumen jach wi'ij. Le táan u máano' ka tu yilaj táan u máan u pa'as juntúul nuxi' t'eel. Náats' le ooch yiknal le t'eelo' ka tu k'áataj ti' beya': Ba'ax ka beetik, nuxi' t'eel? Mix ba'al. Chéen táan in máan in kaxant in wo'och. Ooch: Ba'axten ma' ta kanaj je'ex a kimen ts'e yuum? Tumen a ts'e yuum jach táaj t'eel, tumen chéen yéet u yawate' ku ja'asik u yóol wíinik. Ku muts'ik u yiche', ku ch'ikik u pool lu'ume', ku yawat. Ka tu yu'ubaj nuxi' t'eele', le ku beetik je'ex a'alab ti'o'. Tu jich muts'taj u yich ka tu xolch'intaj u pool lu'ume', ka káaj u yawat. Le ku la'ap'al tu pool tumen nuxi' ooch. Ka jo'op' u bisa'al óotsil nuxi' t'eel tumen le nuxi' oocho'. Jach táaytak u k'u'usa'al tu'ux kun jaantbile', le t'eelo' ka jo'op' u tukultik bix ken u ya'al ti' le oocho' uti'al ka cha'abak. T'eel tu ya'alaj beya': A'al ten túun, ooch, ba'ax ti'al ka bisiken? Le ka jáap u chi' uti'al u núukik ooche', le ku pots' chi'itik le t'eelo', ka púuts' ti'. Óotsil ooche' p'áat xma' jaanlil.